Suliaq nuanneq aallartippoq. Suliamik nuannersumik aallutaqartarnermik imaqartassaaq, aallakaatitami pulaartoqartassaaq, suliaanik takutitsineq, tiguartinnartumik assassornerit, inuiaqatigiinnut sassartarneq, minnerunngitsumillu isumassarsisitaaneq. Inuit pikkoriffippassuartik piginnaanertut aalluttarpaat tamakkuupullu maligassiuisut. Ullumikkut pulaartorissavagut marriortartut Pipi Motzfeldt Nielsen aammalu Julia Josefsen. Pipi aatsaat aallartileruttorpoq Julialu qangali marriorneq aallutaaralugu. Suliaq sunaluunniit aallutaaralugu nalunartuaannarpoq qanoq isiussanerluta. Kisiannili aallulluarlugu suliaq inissikkiartuaartarpoq paasiartortarlugulu nuannarinerlugu imaluunniit nuannarinnginnerlugu. Aperilaariartigu qanga marriorlutit aallartissimanersut. Naa, uanga marriorlunga aallartippunga ukiut pingasungajaat qaangiummata. Kammalaatiga marriorluni aallartittalertoq ilaserimmanga. Taava ilanngunnikuuvunga tassani. Holdimut ilannguteriasaarlunga. Taava drejernissaat tassani isiginnaartarlugit drejertut. Nuannerunaruloorluni ilami aamma isiginnaarlugu qamuuna iluartarnermut. Allat drejertut isiginnaarlugit taamaalka isi ajornanngippaseruloorpoq. Misileqqaarakku ilumoortumik kamannarluni ilami nalunarnermut. Taava kisianni tassa uteriiserlunga YouTubertuaannarlunga ilumoortumik teknik ilaa assigiinngitsorpassuugami drejernermi. Isiginnaartarlugu teknik assigiinngitsorpassuit qanoq ilillunga centrerissanerlugu qanoq ilillunga qummuussanerlugu soorlu. Tamakkua. Taava tassuuna pikkorissipalluppunga marriornermi drejeqattaartuaannarlunga. Ja. Taanna taava ilisarisinnaaviuk aallartinnertaani? Assut. Ingammik ilaa aamma soorlu isumaqarluni teknik nassaarillugu, kisianni tulliani misileqqikkaanni nassaarisimanagu. Ja. Aqanupinerporso. Isumaqarluni, yes, massakkut ilikkarpara. Taava misileqqikkaanni, sooruna massakkut ajortoq. Taamaaligaluarpunga. Imaluunniit. Ja. Ilisarnarsuataarpoq. Aamma ilaa marrammi marrammut allaasarami. Taava. Ilaa. Assut. Marraq uninnganerulaarsimappat, manngerneruppat, aqinneruppat. Marraq allat pisiarigaanni aamma allaanerulluni. Ilaa. Kisianni aamma imaattornartarpoq soorlu nassaaralugu suna marraq. Ja. Uannoornersoq. Imaluunniit. Ja. Ilaa. Nutaajulluni soorlu tassa tamakkua sungiusarujoorneqartarput. Takusinnaasattuumaani saanneruvoq, uani silinnerulaarpoq. Tassa taanna apeqqutaasartorujussuuvoq aallaqqaataaniilli centrerereernissaa. Soormita tiitorfiliorneq massakkut nuannarilersimaneraa aperilaariartigu. Massakkut aallarteqqikkama, sivisuumik pausiisariarlunga tassunga uteqqikkama tiitorfimmi misilioraaneq. Nassaariniaqqillugu tiitorfik iluseq sorlerun tassa uanga taanna, tassa taannaqqissaaq. Sanasarniariga. Misigaanga nassaarillugu. Taava massakkut ullut ikitsut ingerlanerani skolimut nuuppunga. Aamma periodeqarnartarami soorlu. Tiitorfiliunnaavilluta, ja, kimeeruttarami. Assut, imaluunniit imaattornarsiinnarluni soorlu. Aap. Siunertaqarnani, ja, asuli sanaannarluni. Sanaannarluni. Taava assigiinngitsorpassuit soorlu. Imaluunniit. Ja. Ja. Taanna taava ilisarnaruloorpoq. Uanga aamma periodeqaqqammerpunga amaama koppiliunnaaveqqammerlunga. Taava soorlu standardinngorami. Ingerlaannaq sanaannarlunga. Taava tassani vasinut, amaamavasinut, nooqqilluta, qanoq amaamavasiliullattaallunga. Taavalu amaamataqanngittuni taakku akuerillugu. Allanngulaarlugu taava. Massakkut amaama koppinut uteqqikkama aliannaarsuarlunga. Marriornermi nammineq ilisarnaateqartarput, assigiinngillammi ilusilersoriaatit, qanormita Julia ilisarnaateqarpa? Uanga massakkut immaqa nalunnginneqarnerup sanaakka amaama koppit, amaamavasiliakka. Siullertigut amaamataqanngitsunik sanasarnikuuvunga. Taava tassunga sapiillisaariartorninnut taakku arnat timaat atorlugit tassunga sangujartuaarlunga. Siullermik skulpturilioqqaannarnikuuvunga pølseteknikki atorlugu. Taava vasimut nuullunga. Taava vasiminngaanniit amaama koppinut nuullunga. Ja. Massakkut tassaniippunga. Taava massakkut uku ilanngutalernikuusakka, inuit tatoveringi, kakiorneri ilanngutalernikuuakka, imaattuujuaannarami uannut. Nuannertut inspirerende taakku kalaallit kakiorneri. Taava massakkut sapiillisaarlunga isumai paasiartuaaleriarakkit immaqa aamma qanoq sapiillinerugama taakku atulernissaannut atulernikuuakka inuit kakiorneri misilittaarujoorlunga qanoq ittuusinnaanersut sumiissinnaappat. Uangaana iserfiginikuunnginnakku qanormaa isumaqarpat? Ja, 100 procentimik oqaatigisinnaanngilakkit qanorpiaq isumaqarnersoq kisianni soorlu eqqaamasakka uanga paasinnikuusannik oqaatigisinnaavakka soorlu uannut imatut isumaqarput soorlu uku amaat uaniittut isumai soorlu ila amaat taakkua annoraat uannut nuunuat ilisarpaat, taava ila nuunuaqqamik paarinnit, imaluunniit meeqqamik paarinnittut, en, der bærer et ansvar for en eller anden menneske. Taava massakkut tassaniippunga amaama koppit sanariarlugit inuit kakiornerilerlugit naammassisarpakka. Taava tiitorluni taakkua imaattorsinnaallugit. Atorsinnaallugit. Nuann. Uanga aallartikkama aallartinnavillunga isernikuugama marriortartunik ilisimasaqarnanga. Taava tassa aallartikkama ilinniartitsisora Nuuna marriugai Instagramimi takullugit tiguartippunga. Alutorsarlunga nuannaralugit. Kalaalerpaluttut. Qalipaatit assigiinngitsut. Ja. Ja. Ilami aamma suliai, alla suliai marserujoorlugu takanani ila inspirationi, ja, pissarsiornartarnermut siaka tassani. Taava ila uku aamma Nuuna aamma ila atugarigami inspirererfigiluni uku inuit kakiorneri. Uanga aamma tassanngaanniit pajaarnikuussooq immaqa itii takkukkiartuaarnera. Uanga taava qanoq ilillunga atorsinnaavakka. Imatut ilaarnagu kisianni uanga uanngaanneerluni. Aap. Ja. Uanga aatsaat misigivunga marrap ilusissaa nassaariartoriarakku inspirererfigilaarpakkit titartaaniippit illerpalaartoq suna nassaareriarakku, uanga kalaalerpaluttumik aamma ilisarnaateqarusukkama. Kisianni suli nassaarinnginnakku. Uannut tarrarsortumik nassaarusukkama, arnarpaluttumik. Taava immaqa titartaaninni aamma nassaarisinnaagiga. Ja. Nammineq aamma nuannarisarakku arnanik titartaallunga. Kisianni tassa kalaalerpaluttoq immaqa atorneqarpallaanngitsoq marriortuni ila marriortartut amerlanermik. Taava nammineq nassaarusuttunga. Yes, una. Aa, ja. Joo. Ja. Uangarpalaartoq alla atornikuunngisaa. Imaluunniit soorlu. Taamatut. Nalunngilara takkukkiartorpalaajusuppoq qanoq pinerpoq. Ja. Aamma misilittaaqqaarluni. Ja. Misileqattaaqqaarlugu. Jeg tror ikke, man bare lige kan sådan. Jeg tror, ilaasa soorlu ingerlaannaq nerpasittaraat, ilaasa. Ilinniaqqaarlutik. Ja. Imaluunniit. Una aamma ila aamma inspireerfiginarsuartarami Kristi marriai. Kalaalerpaluttut. Ila sunut tamaat atortaramiuk soorlu tiitorfiit, skuulit, vaasit. Amerlasoorpassuarnik sanaaqarami kalaalerpaluttorujussuit. Taakku aamma nuannertaqaat inspireerfiginiarsaralugit. Aamma Kristi ila qalipaatit assigiinngitsut atortaramigit sanaamini. Koncentrationeqangaatsiartarsimassooq tassani ila qalipaatit suut atornerlugit tulluarpat taamatut. Nuannerluni taamatut suliai. Taavalu nammineerlunga uanga qanoq atorsinnaanerikka taakku qalipaatit. Ja. Ataqatigiissaarniarneri. Ilami ila. Nalunartarnermik qalipakkaanni, ovnimeereeraangat qanoq isikkoqassanersoq. Ja. Qalipaataa allanngortarami. Taavalu marrammiit marrammut qalipaat assigigaluaraangamiuk ovnimeereeraangami tamarmik assigiinneq ajorput. Ja. Taamaammat ila misilioraanneq. Taanna. Ja. Pisariaqarluni. Ja. Taannaqqissaaq qalipaat piniaraanni. Ja. Ukua akuleruteriikkat allaqqasarpoq soorlu tungujortoq. Taava imaattumi qaqortumi tungujortoq ersittarpoq kisianni immaqa marrak taartoq allatut inerneqassaaq. Taava marrammiit marrammut assigiinngitsorujussuusarput. Soorlu aajuna. Tungujortoq. Aamma apeqqutaasarpoq qasseriarluni qalipaat qaleriisinnerlugit. Ikittuara marloriaannaq qaleriisillugu qalipakkukku. Qalipaat allatut inerneqarsinnaavoq. Pingasoriaq sisamariaq qaleriisikkukku qalipaat allatut inerneqarsinnaavoq. Soorlu takusinnaavat uani. Qaleriisinneri ikinnerugami taarneruvoq. Qaleriisinneri uani amerlanerupput taava qalipaataa allaavoq. Julie marriukkani takutinniaraangamigit Instagramimi aamma ilikkagassaqarpoq. Una siullermik Instagramimi taarniga soorlu peqqutiginikuuara Instagramimi privati hverdagiga taavalu marriornikkut immikkoortikkusullugit. Taava tassanngaanniit aallartisarujoorpoq tuniniaasarniga, taava ineriartuarujoorluni soorlu unammisitsisarpunga, eqquisinnaallutik sanaannik. Taakkortarpunga piffissaqarluaraangama, sanaaqarluaraangama taamaaliorusuttarpunga. Taavalu aallarteqqammerpara bestiiliinikuugama tamakku mobiilinik paarsissutigisassavut. Taava soorlu marriorninni, drejerninni filmiliorsinnaallunga. Nå, aa. Taava nuannertarnermut uku malinnaasukka pisisartukkalu takutinnissaat qanoq processiinnersoq sananertaa. Taakku aamma, ja, pikkoriffiginerorusukkaluarpara soorlu hele processen. Filminngorlugu soorlu tiguneraninngaanniit, drejerneraninngaanniit, panersernera, panersereerpat, aamma suliarinera, soorlu tamaat. Tamaat. Glaseerernera. Ila, ila imaattortaramik. Aa, weekendimi una sanasinnaaviuk? Taamaattoqartarpoq. Taamaannarluni, aa, det tager 3 uger. 3 uger qaangiuppata piareersooq. Ja. Isumaqartarunaramik ilai. Aamma nalullugu nalunaramik. Ja. Soorlu en, to, tre piareersinnaasoq. Aali. Naa. Naa, uannut 3 uger. Ja. Aana vaasiliara siulleq. Silingaatsiarami. Taava panivinnginnami. Taamaammat ovnimiinnermini quppivoq. Imaallaat paasivara qanoq ataani silitsiginersoq. Nå, ataa unaappa? Nå, okay. Aa. Ila assigiinngeruloorput. Miaamtaak ilinniagassaap. Ii. Silissusaat. Maluginiarnissaat, ila. Taava massakkut siutorfiliaasima ilaat nuannarisara. Silinngitsut, saattunnguit, elegantiulaartut, takisuut. Formianut. Qamma sanaara. Første forbrændingereeraangama imatut isikkoqartarput. Taava aallarterlaajullunga angissusia una immaqa sananerpaavara. Taava nakkartoornerani sitarnineriarmat taamaaleriarmat sitarnisut tamaani sanagakkit kusassarniaannarlugu taamatut iluatsillugu. Aana aallartinneraniit sapaatip akunneri pingasut qaangiummataniit naammassinera. Qumangaatsiarnikuuvoq. Marrat ilai qumangaatsiartaramik, ilai annertunngikkaluamik. Taava qalipaataa aamma assigiinngiiaarput, laagit assigiinngissimagamik. Una qalipaatip kuunneri tassa taamatut takorloorpara. Taamaammat qalipaat qalleqattaangaatsiarnikuuara kuunnissaa siunertaralugu. Qalipaatit marluk assigiinngitsut atorlugit. Inernera nuannarisorujussuuara. Ka unappai ingasak. Ia, uanga taanna nuannareruluugara una. Kursuserluta sananikuusaga, nammineerlutik uku kursusertitsisut marrak katersagaat. Immaqa Nuup Akianinngaanneersoq marraq. Taava ukua kuultitut ittut Ringutsinninngaanniit sioqqat atorlugit. Taava glasureqarnani kisimi iluatigut. Vandtætiunissaanut. Taava ila marrap qanoq ittuuneri salteqarneri tamakku peqqutaallutik effektia allaanerullutik taamatut. Nuanneruloorpoq. Taava una vase massakkut taakku killiffinni soorlu takussutissat vasiliortarnera inuit kakiorneri atorlugit. Taavalu uku toornerit, toorniaqqat, Qeqertarsuarminngaanniit sioqqat atorakkit takuneqarsinnaapput uani. Taava aallarteqqaarama siulliit ilai sanaat. Taava ila formit takusinnaapput. Perfektiunngitsoq. Taavalu marrat marluk assigiinngitsut atorsimagakkit qalipaateqatigiinngitsut. Taavalu silissusaat assigiinngerrallutik. Malunnarluni. Kisianni nuannareruloortarpakka. Ja. Siulliit. Det er mere personligt, synes jeg. Taava una, kakiorneqanngitsunik aamma sanasarpunga taava qalliinnarlugit glasurenik. Taavalu atortarlugit Qeqertarsuarminngaanniit sioqqat, effekteqartinniarlugit. Sanasinnaasarpunga aamma soorlu sioqqaqanngitsut. Kusanaqutaaruloortarpoq glasurenik aamma imaattortitsisaramik, allanngortitsisaramik. Taava akulerutiinnarlugu marrammut. Drejenginnera. Annikitsuaraq. Imaallaat misilittagassannik, ilikkagassannik. Ja. Imaat. Tunisilaarpunga. Naamik. Taannuan. Eqqaamasarpara imaannarluni ka. Uanga sanaak. Uanga sanaak pisiaqarusuppit. Suli taamaattarpunga soorlu. Uanga nammineq sanaak imaakkaangama aakia un Piumassuit. Uanga soorlu imaluunniit, imatut kusaginnginngikkiga, kisianni soorlu uanga pigerusunngilara. Kia aamma taava pigerusussagamiuk. Taamaannartarpoq. Taava kisianni allap takuiniuk, kaa pilerinar. Taamaannarlu eqqaaseqqinniartarpunga imminut kikkut tamarmik assigiinngitsunik nuannarisallit. Tuniniaasalernissara pilerinarsisarpoq ingammik. Una eqqarsaatigalugu ila ilinniartuugama taava qaammammut una akeqartarneri, marrat akeqartarneri. Nuannaralugulu, nuannersiartuinnarluni. Taava tassa takorloornarpoq aamma ilinniit isumassarsitinneqartutut misigaanga soorlu Instagram atorlugu immikkut profililiorluni. Ila. Superbroerinut illorpumi kursuseqartarami. Islandiminngaanniit aggertarpoq Antonio. Jaap. Taava taanna ilisimasaqarluarami taakkuninnga. Marraat qanoq ittuussapput, suut akorissavai. Ovnimut tjekkeqqaartarpai, aaginnarnersut, qanoq isillutik atorsinnaanerigut. Taavalu taassuma taakkua katersuisuupput kursusertitsisut, kisianni aamma uku kingullertigut kursusinut ilaanngilanga, kisianni nalunngilara nammineerlutik ujaqqanik marranik aallertarput, processi tamaat aallartinneraninngaanniit peqataallutik nammineerlutik aallerlutik. Nammineerlutik ilikkarniassagatsigu suut sumi imaattorsinnaanerigut, aasinnaanerigut. Marriornermi nalaani arlaatigut illarnartumik aqqusaagaqarsimanersut aperilaariartigu. Nuanniinngaarmisse. Ai. Illarninngilara. Ila processi sivisungaarmat. Taava ila suli ovnimiitsinnani imatut tigugukku. Qasserammat uanga taamaattornikuuvunga. Tigunerluinnarlugu qupisoorsinnaasarami. Taava ila illarnanngitsoorluni. Annernangaarmat. Uannuluara. Suna illarnanngilaq. Uanga immaqa imminut kisima illaatiginikuuvunga tassani ataasiaq. Qeqqanut pitinniarlugu, qeqqanut pingajulertoq, ilinniartitsisunut ikioqqugama siunnersuutaa atorpiarsinnaanagu. Naa imaattorusuttunga, naa soorlu. Aali, soorlu. Soorlu meeraq tassami ila. Soorlu. Kingusinnaatitaq imminut eqqarsaatigilerlunga soorlu. Hallo, sorujoorsoq. Imminut taava illaatigalunga. Kisianni. Immaqa illarnarnerusarpoq soorlu akileriilluni drejebænkimi. Suliaqaraanni nutaajulluni. Taava qummoornerani ila forminittarami. Taava arnaannaagaanni ila soorlu. Paasinartaan formi. Taava soorlu. Fantasiilertoorlaa. Bingo. Oqaaseqarnata illarluta, fantalerluta, aa, qanoq pineq. Taakku immaqa. Tassami. Tissinarnerpaasarput. Naggataatigut Piipi Julialu siunnersuutissaqarput. Uanga kikkut tamarmik siunnersorsinnaavakka marriortuleqqullugit pissutigalugu. Nammineerluni pisaarsinnaavarput nammineq sanaammat, kisianni aamma sananerani terapeerneruloorami. Assut. Soorlu silarsuarmi kisimi tassaniilluunniit taanna fokuseerfigalugu taava. Taava qamaneqqissil. Ja, taavalu ila kikkut tamarmik ilikkarsinnaavaat. Taavalu nuannertarluni soorlu kaffisoriarluni imaluunniit nalliuttoqartut juullimi nammineq sanaamik tunisilluni. Nuannequtaa. Qaa, marrioriarniaritsi. Ja, nuanneruloorpoq. Qamuuna eqqissinaruloorpoq. Tamassi allanniaritsi.